تے پنجابی قوم پرست جناب شہزاد ناصر صاحب، راجہ جہانگیر قمر، چیئرمین پنجاب لوک لہر نوں بابا اے ڈی اعجاز ادبی ایوارڈ ملن تے اپنے وچار سانجھے کراں گا۔ بابا اے ڈی اعجاز ساڈے سوہنے شہر ہڑپہ دا مان تران تے پنجاب دی شان نیں۔ اوہناں کھوج پرکھ دا کم کمپیوٹر سامنے بہہ کے نہیں کیتا، بلکہ شہر شہر، پنڈ پنڈ، ڈھاری ڈھاری جا کے تاریخ دے کھلرے موتی اک لڑی وچ پروئے۔ رائے احمد خان کھرل تے اج جنا وی کم ہو رہیا، اوہدی بنیاد رکھن والے بابا اے ڈی اعجاز نیں۔ راجہ جہانگیر قمر نوں اے ڈی اعجاز ایوارڈ ملنا اوہناں دا اے ڈی اعجاز تے کم دا اعتراف اے۔ راجہ صاحب نے اے ڈی اعجاز تے جیہڑا کم کیتا، اوہدا اعتراف اے۔ اے ڈی اعجاز اتے اکثر سوجھواناں گلاں باتاں راہیں وچار سانجھے کیتے ہون گے، پر ٹھوس کم دی بنیاد راجہ صاحب رکھی۔ اوہناں جی سی یونیورسٹی لاہور توں بابا اے ڈی اعجاز دی پنجابی سیوا دے عنوان ہیٹھ مقالہ لکھیا، جو ایسو سال چھپ کے پنجابی پیاریاں دے ہتھاں وچ ہوئے گا۔ راجہ جہانگیر قمر نال میری جان پچھان اتنی ای پرانی ہے جتنا پرانا میں آپ ہاں۔ اوہ بچپن لا توں پنجابی پیار وچ گچ سن۔ راجہ صاحب اک لکھ پکھ پنتھ نیں، اوہ اک علمی، ادبی، سماجی تے جانی پچھانی سیاسی شخصیت نیں۔ اوہ سیاسی، سماجی، ادبی اکٹھاں وچ ہمیش پنجابی وچ تقریر کردے نیں۔ اوہناں دا سارا ادبی کم پنجابی وچ اے۔ اوہناں دیاں چھپیاں کتاباں: اج آکھاں اماں حوا نوں، شعری پراگا؛ آس، نظم پراگا؛ پنجابی پرچلت بحراں، کھوج پرکھ؛ آتش کیانی، حیاتی فکر تے فن، کھوج پرکھ۔ ان چھپیاں کتاباں: اے ڈی اعجاز دی پنجابی سیوا، ایم فل مقالہ؛ پوٹھوہاری لہجے دے اکھان، کلیکشن؛ تے دھاڑیاں دے ہلے تے راٹھاں دے ٹھلے، تاریخ۔ شکریہ جناب۔ میں تے راجہ صاحب اکو ای استاد حضرت جوگی جہلمی رحمۃ اللہ علیہ دے شاگرد ہاں۔ جوگی جی دی ادبی بصیرت راجہ صاحب دی شاعری وچ تھاں تھاں نظر آندی ہے۔ راجہ جہانگیر قمر پنجاب لوک لہر دے چیئرمین نیں تے پنجابی نیشنل الائنس، جو پنجاب بھر دیاں 30 قوم پرست تنظیماں دا اکٹھ اے، اوہدے نائب صدر وی نیں۔ اوہناں دا اک ہور سراہن یوگ کم، پنجابی لگوتی دی قرارداد جو متفقہ طور تے اسمبلی چ منظور ہوئی، اس وچ اپوزیشن دے ایم پی ایز نوں قرارداد دی حمایت لئی راضی کرن والے ایہہ سن۔ اس طرح اوہ قرارداد متفقہ طور تے منظور ہو گئی اور تے بل وی پاس ہو گیا۔ ساڈی دعا ہے رب سچا اوہناں نوں لمی زندگی دیوے۔